I tâl ngoai iăt nanê̆ gay ma he gĭt đối phó đah nơm ŭch kek nê, đah nơm ŭch păng ŭch kek. Jêh ri nar aơ oh nô, mbu nơm geh mpiăt mâu ngơi kek. Yơ, ăn he sa gra. Mbu nơm geh mpiăt mâu ngơi kek, mâu ƀư mhĭk ma mĭt jiăng păng, mâu lĕ ƀư rŭng răng ma phung chiau meng păng. Nê yơh jêng nau rêh sŏng săng ma Kôranh Brah. He tâm săk jăn he, Kôranh Brah ăn mpiăt, ndăp, ngơi dơm, ăn măt dơm. Mông ơ. Mbung ơ. Ngoai. Măt khân lah Kôranh Brah ƀư mbung bar ơ. Lah bar ơ mâu dơi, mâu dơi ơ chi. Lah bar ơ mbung nê mâu. Mâu chi ngơi trong, ngơi jay ar ho jay ri rồi lah bar ơ mbung. Ơ dơm. Kôranh Brah ăn mpiăt ngoai ơ dơm, Kôranh Brah ăn măt bar ơ, jêh ri muh bar ơ, jêh ri mbung ơ mpiăt ngoai ơ, gay ma blau măt, blau rngai, jêh ri blau njrăng. Ndô sĭt yak ơ, mpiăt khân may jêng nơm bu ŭnh, tơlah he mâu blau mât, păng sa, kăt ôi si têh ngih mbơl, jay têh ngih mbơl, kăt New York. Gay ăp ŭnh ma nơm lăm bơh lăp kơ bu meh mât nơm. Nar aơ oh nô, mbu nơm geh mpiăt mâu ngơi kek jêng ueh. Dak Brah Ndu săm ti ngih Brah nê. Nau he tơlah geh mpiăt he mâu ngơi kek, tơlah geh mpiăt he blau ngơi kek i nê. Ur kek sai, sai kek ur. Nau i tơ, jêh ma i tâm kek, i phung i ur kek i sai tơ, i pêng i ri tơ. Ma ur hô lah mê nê. Ma mâu, i sai păng rngot. Ƀư kơ ri ê lê bơh mê mâu i bơh. Sĭt nau i rngot păng mâu ŭch ôp i ur ma. Ma mâu, i ur păng mâu ŭch ôp đŏng, moh nau i rngot i sai. Bar i knŏng sŭng kơ ri dơm, sa njroh njroh, bĭch njroh njroh, gŭ ngao njroh njroh, du pơh mâu ngơi, mâu ôp đŏng. Lý do, mân dơi rngot bơh nê, tăng tăr bơh nê. I ta ri he pa mâu, ƀư rngot ma khay mâu. I mbung he, i ngơi, i kek sai he, i mbơh bu ta mâu gĭt năl. Sĭt nau ta jêh ma nuih ma tăng tăr bơh nê. Lah tăng tăr tăng ôh, hăn ri têng ntŭk pe ai hăn ri. Kơ ma ôi sa dŭl lơn i nuih nơm ta trâu. Mâu geh ngă klam lah ri đŏng. Mâu gĭt ôh nau ngơi. I sai lah lah nau mâu di. Mâu di ôh he. Ma mâu di. Di ma lah. Nê mâu ngơi a gŭ ai he. Kek gâp he, lah gâp he. Ntŭk pe ri a. Nuih pe kônh lah kônh, i lah têng đŏng i du huê ri. Lah kônh ta păng ang kônh he. Ai lah gâp păng ngơi gâp kek gâp lah gâp jêr. Gâp gĭt ma gâp. Krŭl êng ri gâp. Nar aơ oh nô, oh nô. Sơm sơm a. He păng lah kek kon, kek sai, he nê ueh lah mâu. Kon he geh gĭt sai, geh gĭt ma ƀư. Roh, mất cái danh dự của chồng mình. Để người ta khen chồng mình, cuối cùng người ta chê người vợ không bảo vệ chồng, chê người chồng không bảo vệ vợ. Dù vợ tốt hay xấu vẫn là vợ mình, dù tốt hay xấu vẫn là chồng mình. Tốt nhất chúng ta hãy dạy ở trong gia đình chúng ta, đừng là anh hôm nay tôi sao, đừng cho thiên hạ thấy những cái gì không tốt ở trong gia đình. Cho nên chúng ta là ăn gâp lah bu êng đŏng a jêh ri lah nau ri. Ri lah kon gâp nơm, sai gâp nơm. I kon sai ta ri lah krŭl êng nơm pa. Khay ta lah kon nơm sai nơm biă ma lah mâu ueh nơm pa. Rngot. Lah hăn păng đăp bu mâu gĭt, đăp nêk mâu gĭt, đăp bạn bè păng kơt đôi lah. Lah cha mâu gĭt nơm ueh nơm. Nê jêng he sô hăn nau nê, tâm ri jêng ma mâu. Ta đŏng he sa kơ ri a. Mâu ƀư mhĭk ma phung chiau nê. Mâu lĕ ƀư nau rŭng răng ma phung chiau meng. Ma mĭt jiăng, ma chiau meng he. Ơ oh nô, ăn he gĭt nau ngơi, nau rêh nau sŏng săng. Păng mâu blau kek, mâu ƀư mhĭk, jêh ri mâu ƀư rŭng ma phung chiau meng păng. Dăn Brah Ndu kơl ngih Brah he kơ i đei ngih a. Tâm du rhiăng rlau ngih a. Tao he geh mê̆, geh mbơ̆, geh oh, geh nô, ăn he tâm srôi, tâm mât ndrăng he, tâm rngai ndrăng he, tâm ti ndrăng he, tâm chuh, tâm leng ndrăng he, jêh ri tâm ti, tâm têng ndrel ndrăng he. Mâu geh padih he aơ geh ma, geh nuyh lŏ săm đei he, mât ur may he, mât sai ay he, mât kon, mât ndŭl mpôl. Kôla ma bu lah, mâu ueh sai ri, kan ay nê, ay nha păng he. Ê bu săm lah he. Kơ hôm rih păng rê. Nây ma ur mê dŏng ăp prăk ri, ih nha păng he. Kơ ăn prăng. Ê rê tao. Ê ŭch ma ƀư kơ ri đŏng. Chia đŏng jêh. Ma ƀư păng ur sai he jêng ngoai. Bu ba geh rih păng lah. Nti. Du rhiăng rih nê. Du hơi gâp rih lau nti. Kbă ri knŏng jêh ma pha. Kbă ri knŏng jêh ma klă. Jêh ma nchot. Lah phê klă, phê nchot. Ur he i vay ngơi kek sai, sai vay kek ur. Lah phê klă. Ri kăn aơ ai saơ. Hên saơ ke thô ma, bơ ô thô ma. Ri kăn aơ bơ mâu ma ƀư. Ô Thôma păng mâu geh đăp păn ôh jêh. Gâp saơ mê̆ Nui. Hên vay kuăl păng ra ri, mê̆ Li. Geh hên vay nkhâo păng. Mbơ̆ Li nar aơ dơ̆ hăn nây bu ur ma mâu? Mê̆ Li dơ̆ lah: Ơ, lah mbơ̆ Li ma geh bu êng, lah gâp maak ngăn. Ri dơm păng ah. Păng mâu geh nau ê lah. Krêp ah. Mâu ôh păng ê jê̆ nô, bơ lah klo ma maak ngăn gâp ri geh ri kal. Gâp kal păng, gâp mâu gĭt tơ̆ng pa joi bu êng ri, gâp klo ma maak. Gâp krêu tŭm jêh. Lah bu êng nê, krêp ah hŏng gĭl roi jêh. Kăn aơ gâp tăng bu ngơi jêh, bri ta tâm nkhâo păng. Jêh ri nar aơ njrăng ngăn nau rêh jêng he, geh ma tĭng joi nau sŏng, geh ma tĭng joi nau ueh. Jêh ngăn nar aơ ăn ăn he rêh ur ma rêh sai, đah nar, đah năm. Ăn he gĭt nau rêh jêng, geh ma tâm kơl mbơh sơm ndrăng he. Hăn đŏng, tâm dâng nây, trong 5. Mbu nơm mâu ăn chan manh prăk sŏk kao. Mâu lĕ sŏk nau nkhôm sa bĭt gay ƀư mhĭk ma bu êng. Mbu nơm ƀư pô nây mâu mra mpât n'gơ. He saơ nau Brah Ndu ngơi nchih ta. Người nào không cho vay tiền lấy lời, chẳng lãnh hối lộ, chẳng hại người vô tội, kẻ nào làm điều ấy sẽ không hề rung động. Lah bu ăn manh prăk, lah bu manh prăk. Manh đah tiền bạc, mượn hoặc vay. Tât đŏk hăn ih ŭch. Lah bu manh, he mra ăn manh, jêh ri mâu sa kao, mâu sa lời. Tât ri tâm ri Yuăn lah bu manh prăk nóng. Lah 1 triệu nê geh ăp du nar 5 rmưn. Yuăn nê business păng kơt ri ăp oh nô, bu nô tâm ri Việt Nam. Geh 1 triệu jêng tât 100 triệu, 100 triệu jêng tât 1 tỷ. Tât hăn mâu dơi tâm mâu jêng, nê jêng nau kan bu. Bu lah ta ăn chan manh prăk, mâu ăn sa kao jêng. Lah manh, ăn manh, lăm lăp. Mâu lah ăn sa kao, sa lời. Nê jêng ăn he gĭt nau Brah Ndu ngơi nti. Nê jêng nau rêh jêng phung sŏng ta năp Brah Ndu. Dăn Brah Ndu kơl ngih Brah he, oh nô. Dăn Brah Ndu kơl ngih Brah he, phung chroh he, ăn he nti ndrel nau Brah Ndu ngơi. He hăn khâl lĕ dŭt. Nau lĕ dŭt jêng nau he saơ. Nau nkhôm ăn ma mbu nơm rêh sŏng srăng. Nau nkhôm ăn ma nau rêh ma mbu nơm rêh sŏng srăng. He saơ ta phần thưởng cho những ai sống ngay thẳng. Mâm ƀư he saơ? Nau nkhôm ăn ma mbu nơm rêh sŏng srăng ta aơ he saơ. Nau trong 1. He uănh ta nây he răk nsum, ngoai, bar. Hơi Brah Yêhôva, mbu nơm mra gŭ tâm ngih bok May, mbu nơm mra gŭ ta yôk kloh May? Nau Mprơ Ơm nkô̆ 15 trong 1. Ta aơ he saơ nau rêh, nau nkhôm ăn ma mbu nơm rêh sŏng srăng mra gŭ tâm ngih bok Kôranh Brah. Jêh ri nau nkhôm ăn ma mbu nơm rêh sŏng srăng mra gŭ tâm yôk kloh Kôranh Brah. Nây yơh jêng nau rêh ăn nau nkhôm ma mbu nơm nsrôih tâm nau rêh sŏng srăng mra gŭ tâm ngih Brah Ndu nơm. Gŭ tâm ngih Brah Ndu nơm nây jêng mpômpu, he jêng kon Kôranh Brah. Dơi gŭ tâm ngih Kôranh Brah, he jêng nơm sŏng srăng dơi rêh ta ntŭk nây. Ƀon Brah Ndu ueh măt uănh. Ta nây he saơ mâm ƀư? Ƀon Brah Ndu ueh măt uănh. Ƀon Brah Ndu geh nau ang ueh măt uănh. Ƀon Brah Ndu jêng ƀon nau ang ueh măt uănh. Ntŭk nây yơh khân ay may jêh ri gâp phung sŏng mra gŭ ta nây. Phung tih mâu dơi gŭ ôh. Klach ƀư rai nau kloh ueh. Mông ăn rnăk oh nô ăn he nsrôih. Đavid păng lah ta tâm ndrom sƀŭt Nau Brah Ndu, Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 23 trong 6. Dăn răk ndrel ta tay. Nanê̆ du bông gâp rêh ueh maak, jêh ri nau yô̆ nđach tĭng gâp. Gâp mra gŭ rêh tâm ngih Brah Yêhôva, jêh ri gâp gŭ rêh n'ho ro. Amen. Nau ueh ma Kôranh Brah, nau Yuăn lah: Quả thật trọn đời tôi phước hạnh và sự thương xót sẽ theo tôi. Tôi sẽ ở trong nhà Đức Giê-hô-va cho đến lâu dài. Đó là người sống ngay thẳng sẽ hưởng được nhà của Đức Chúa Trời, không chỉ ở một ngày, sẽ ở lâu dài, đời đời, đời đời. Nây yơh he saơ nau Brah Ndu ngơi jêh ta. Nanê̆ du bông nau rêh gâp ueh maak, jêh ri nau yô̆ nđach mra tĭng gâp, gâp mra gŭ rêh tâm ngih Brah Yêhôva kŏ tât n'ho ro. Mâm he ŭch ta? He ŭch lĕ gŭ tâm ngih Yêhôva Brah Ndu n'ho ro mâu lah mâu? Mông ăn rnăk ăn he sek uănh, he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Sâm nti mpôl phung kon mra ơ Brah Ndu. Nau rêh hên mâu geh nau rêh sŏng srăng ta năp May. Dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh gŭ ndrel ma phung chroh he, ăn he rêh sŏng ta năp Brah Ndu, tât nar Kôranh Yêsu Krist he plơ̆ văch. Amen.